Tukar kita, tukar kita, tukar kita. Laju ini. Kita tak mau lagi. Masih kita lanjut. Kiper dong, kiper. Agak jauh. Iya. Nanti ke Sisko ni. Sisko. Sisko lagi ya. Sisko lagi. Terima kasih ya, YouTuber. Sisko ni. Memang ni kena nepekannya duit tu lah. Lah, karena lah nonton jemur lomba Agustus, masih ada duit. Merdeka, merdeka. Sekali merdeka, tetap merdeka. Merdeka, tetap merdeka. Mila, ada yang info ke ini, nanti kita lihat nanti. Ayo sekali. Stop. Pes, kiper turun dong. Pes, gol sekali menang itu. Kiper ni belum dong. Belum. Tengok gini, oleh tu tengok itu. Ade, Mulkon nak nendang, Ade. Ade. Ade, Mulkon tu. Mulkon nak nendang, Ade. Lambung, lambung. Ngapa pula dia luka tu? Habis waktu juga. Pinggir pemain itu, jangan kiper selalu tu. Pinggir, ulang, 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 ulang. Ulang, Deden, ulang, Deden. Jangan ditepuk. Ulang, ditepuk. Ini ruangan ke mana? Siap-siap untuk grup selanjutnya. Ay, ay, ay. Iwan, Iwan, Pinot. Iwan, Puspa. Kalah, itulah. Kalah, tadi. Tadi ialah sampai dulu. Laju, guys, guys. Eh, habis waktu. 1-0. Maju, stop. Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo, jangan. Ronaldo. Waktu, Ronaldo. Halo. Nah. Nah. Satu, dua. Nah, urung, ya. Nah, pandai sepatunya. Ronaldo tu gini mulai kan cedera gitu. Apa ya tuh? Dah sama dengan motor, nah, lah. Itu dia yang buat Ronaldo tu. Ya. Ai, itu dia. Waktunya, deh. Tim yang kalah tadi masuk lapangan. Tim yang kalah tadi masuk lapangan. Tim yang kalah tadi masuk lapangan merebut juara tiga. Merebut juara tiga mesin cuci. Penalti. Iya. Energi, energi, energi. Energi. Laju, laju, udah, laju. Tet, habis waktu. Lah siap kali grup. Tukar, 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 tukar. Termasuk gol, eh? Reli, eh? Reli. Erzeli, eh? Erzeli. Ronaldo. Oh, Ronaldo. Ke mana? Pemain, panitia ke mana? 2-0, ya. Waktunya 15. Oke, panitia, tukar tempat, Bes. Tukar tempat. Apa ya?